چِنونگ یُول کھرِم کُن فچوسے یودسُوک۔ تب تھو بیاس، ہرکا شُو چھودس، بیہت، نورہت، دو بی لزا لہ چھُورِیس لہ سکوا۔ سے بندوبست گو مو گوے ہا 1902 نُو سونگفِن۔ دی چھُورِیسی کھرِم پو سہ دینے وخ سی سرکاری ریکارڈ لہ چھُو بگوس زیرے ربیسے یودپِن۔ تھوق لہ تھو تھوے کھہ چھُو رگوسپِن۔ تا سُو سی ہرکُوسے چھُو تنگنُوک کھوے کھہ فوڑونگ کوقپِن۔ دو سہ یُول یُولی لوق لوق کھرِم چی یودپِن۔ تب تھو چھود پنگ چوق پہ دونو بیہت بے اِن۔ دو گرونگی ترانگا وو سی سکوے اِن۔ ہسکین نہ بیانگونگ فُودے مہ تونگ ہے شیک ہے۔ چنگرا کھیری کھہ کھور بیاسے دُوکپی ترانگونگ گیرے۔ دو دے ژھرمونگ لہ زیرفِن۔ السلام علیکم۔ سیاچن ٹائمز چینلی کھہ نہ پروگرام سودے چن بلتستان جُو بیاس لہ کھُورے غلام عباس سودے تھونسید۔ دیرِنگ خپیری ژھیر پو ن٘تی چھُورِیس نورہت نہ بیہت کُنی لُوکسِنگ یود۔ یانگ ہلتوس دی سہ تھوق پیکھہ انسانی خسون لُوکسی ژھیرِنگ نُو سمو رگوے ہلتن یود۔ دو تراسے کھیس نہ دونگی کھہ چھدپا زیربے یعنی جرمانے یا سزا چی سہ ہلتن یود۔ زِن زِن لہ اود بر شِک ن٘تی اپو میسپونگ ژامژے خسمبا کھن سنمپا چن نرفا بردوے اشی اِنسُوک۔ چِنونگ یُول کھرِم کُن حد حدود کُن فچوسے یودسُوک۔ تب تھو بیاس، ہرکا شُو چھودس، بیہت، نورہت، دو بی لزا لہ چھُورِیس لہ سکوا۔ دی حد حدود کُن سترانگی یقپا لہ گرونگی ترانگا، لُورا پا، چھُوپون، ہرکونگپون، ژھوپون پا فچوسے یودپِن پا۔ سے بندوبست گو مو گوے ہا 1902 نُو سونگفِن۔ دی چھُورِیسی کھرِم پو سہ دینے وخ سی سرکاری ریکارڈ لہ چھُو بگوس زیرے ربیسے یودپِن۔ چھُورِیسی دی کھرِم پو کھہ مہ ٹق ٹق بزوے کھہ درُولبی اِنپا۔ دی کھرِم پو سترانگی یقپو چھُورا وا کھوے کھق اِن۔ ہرکونگپون پا کھو سی ہرکونگ کُن لہ چھُو بگوسے مِنمِن۔ ژھو فُودے تنگمو زگقپو ژھوپون پی کھق اِن۔ ن٘تی ژھوپون پا سکردو شہرِنگ ژا یود۔ ایکھہ دیکھہ گرونگ گرونگبُونگ نُو ہرکونگ لہ ہرکا لہ چھُو کھیرید، رزِنگ زگاغید۔ دی چھُورِیسی کھرِم پو سہ ن٘تی یُول یُولی سسکر چھُو سکر سہ تھق لہ ہلتاسے چھون چی لوق لوق یودپِن۔ ملسہ منگ فوے کھہ چھُورِیس لہ بورو بہ دونو ہلژخمے تبرک چی کھُورے ہرکونگ گوے سونگسے لقپے سہ زُونمِن۔ دیکھہ نہ چھُورِیس لہ سکوے اِن۔ چھُو ہرکون یودپی ملسونگ لہ جُوک ستونی کھہ جِنگ لہ تھا چھُو سے یغید۔ دوپا چھُو ہرکون یُونژے لے یود نہ تب تھو پا بگیاد چِک دونو تھا چھُوے اِن۔ تھا چھُو لہ چھُورِیس میدپِن۔ گیوخفو گیوخفو سی چھُو تنگس۔ تا چھُو ہرکون یود نہ ملسہ منگ فوے کھہ دو لہ سہ چھُورِیس یودپِن۔ گیوخفو گیوخفو زیرے چِک ژھن لہ سونگسے انا ہرکونگ گوے دُوکتُوک دو مین۔ جِنگ ہرموس تب تھو چھدس جق نِ٘یشُو نِ٘یس لہ اوخدُل چھُو، دو بی لزا لہ نِ٘یس چھُو یا نن چھُو، سکِل چھُو، سنگا چھُو۔ اوسے مارفوے کھہ کھا چھُو ببس، ہرکا لُونگما فُوچھب کُن لہ چھُو بلُوغید، چھُورِیس دے وخ لہ چھقس۔ چھُورِیس سُو لہ نِ٘ین چھُو، بیابوس، سُو لہ ژھن چھُو، ترو چھُو، دو سہ تبسہ سہ تھغی تھِک نہ چوکول چی زیربے، چکل چی زیربے دینے دینے سکر چی یودپِن۔ دے ژھن چھُوی ریسپونگ سی قار چھرا کھُورے اِنا چھُو بگوس کُنی کھہ ہرکونگ گوے کھہ گوے اِن۔ نِ٘ت ٹُوک چی اونگما گو ژھق ژانگسے ہلتے اِن۔ ینگ دیُوک مِک نہ مِک تُھوکس ہر مر لنگسے ہلتا۔ خدائی جواخ شِک۔ دوسے تروبری کھوانگ چھُو تان٘ین یودے، چھُو دیُوک چھد پے سونگ نہ شیک چھد زیرے، موبائل پو لہ ہلتا ریخسید۔ دیُوک گونگمالے سونگسے ہلتے گاری۔ تھوق لہ تھو تھوے کھہ چھُو رگوسپِن۔ تا سُو سی ہرکُوسے چھُو تنگنُوک کھوے کھہ فوڑونگ کوقپِن۔ دو سہ یُول یُولی لوق لوق کھرِم چی یودپِن۔ چھُورِیس لہ ہرکا شُو تب تھو چھودے چوغا نِ٘یشُو لہ سکوے اِن۔ تب تھو چھود پنگ چوق پہ دونو بیہت بے اِن۔ دو ڈرونگی ترانگا وو سی سکوے اِن بیہت لہ۔ ہسکین نہ بیانگونگ فُودے مہ تونگ ہے شِک ہے۔ ڈرونگی چیز دمچس دوچس کُنی ٹھیم چی یود نہ دونگ سترانگی یقپو ڈرونگ ترانگی کھخ اِن۔ چنگرا کھیری کھہ کھور بیاسے دُوکپی ترانگونگ گیرے دو دے ژھرمونگ لہ زیرفِن۔ ملسہ منگ فوے کھہ بیانگونگی زیرمونگ کُن فُودے جِنگ تِل بلا مہ ینما بیاسے فُودے تنگید۔ بیانگوے کنگمی زیرمونگ کُن تھبی تھلژھہ ننگ خسُورے نہ فُودپن۔ دوبی لزا لہ نورہت، نوریس۔ جُوک ستون تھونے من تا نور فُودے تنگسے یغید۔ سا لہ کھا ببس رگونی نیما جُوکس نور لہ شِنگلوے لونگا تھوبا ژھدس، ملسہ منگ فوے کھہ رگو رگو نہ ژھوے اِن، ملسہ منگ فوے کھہ لُورزُونگی سی ژھوے اِن۔ بلوق لہ بیونگ کھن کُنی سی ژھوے کھخ یودپن دونگی ہا۔ رگون پو بیونگس، تبتھو ہرکشو چھودس ڈرونگنو ریس تنگمن۔ دے ڈرل ڈرب گنگمہ لُورا پا کھوے کھہ یودپن دے کھخ پو۔ دی ٹھیم پو سہ یُول یُولی چھون چی لوق لوق یودپن۔ ڈرونگ نوریس اوسے مارفو گوے من اِن، بلوق لہ نور فیُونگس، یعنی نورکھیر بیاس، نوریس لُورزی پون٘ی کھخ اِن۔ اوا گوستون میزان لہ جُوکسے من۔ دے ہنہ بلوق لہ نہ نور فبس ہرکدپن۔ جُوک ستون تھونے من یعنی رگونی نیمہ جُوکسے من نور ہرکدس۔ دی حد حدود کُن ٹھیم کُن یودپا نہ وخ چِنگ نُو بلتی یُول مندوق ژھر اِنسُوک۔ بیانگا نقپوے رگیانگ ہلُو بینگ زیرے یود دے۔ بیانگا نقپو خی سپنگ بُو یودپی وخ لہ، بیانگا نقپو دستہ چھُومِک یودپی وخ لہ، اتی سکردو اون٘ی رزِنگ بُو یودپی وخ لہ زیرے یود۔ وخ چِنگ نُو ست پری ژھوے کھہ نہ ہرکونگ کھیرے اوا اڈہ تھونے من سنیوخ یونگ یودپن سُوک۔ خود ن٘ری ژھے کھہ 1957، 58 دوبی لزا لہ سہ اوا رزِمِک لہ شیخ علی پی ننگی کھہ نہ رینٹھا کھور دوسے علمدار چوک زیرید۔ دے تھونے من گنگو پی ہرکونگ سی فیوخہ نیسکو لہ سنیوخ یونگ سپنگ پسند ریاسے سیر پیانگ تھونگیدپا۔ دوپا دُونو وخ چِنگ نُو ہرکونگ سی ترانگ خیون نیسکو لہ کارفو گلاب نہ مارفو گلابی ژھیر نہ پلنگ یودپن سُوک۔ دیرِنگ سہ یا سو اِن یا چھُو اِن۔ اونگا دے وخ سی ٹھیم کُن نرفو ہمبو لہ ستروق لزوق نہ حکمت نہ روزی عمل نہ رونگ کھنگ زیرے یود۔ یانگ لہ سمنگ یودے گید پو سکیون اونگ نہ چھون تھوب گونق میونگ لہ ژونگسے نہ مہ تونگ یانگ۔ لس جُوک خدا مہ بیاس شِک، خدا مہ بیاس شِک۔ ن٘تی جُوگی مِہ ژھوق لہ ننگ کُنی نہ کنگ رزین بیونگسے شوربا فوقپن۔ مِہ تھیب تھون نہ مِہ لہ خنود، کھی تھیب تھون نہ کھی لہ خنود زیرے۔ خا مہ شوقسے۔ خیر، دوسے ن٘تی اتا اپو مے سپونگی یا نرفو سنمپو یُول ٹھیم کُن لہ شنگ لزوق نہ ن٘تی ٹروے ہرکبلس پو لوب گیب چِنگ نُو رگشہ توق فر گوئِن۔ بلچی تبو بلوق گیدپو سکیلین دوسے ن٘دانگ منگ فوے سنانگو شہرِنگ دُوکپو یود۔ فونو خسُوم یود نہ نِس پو فیرول بیونگ، چِک پو سی یُول سہ کھید پو نہ ننگ پو زدوم۔ سہ کھید جنمہ مہ بیوس، اتی ننگ لہ مے مہ چود۔ ن٘تی ژھے کھہ بگیا بگی ہرژِس پو میونگ تھونگسید۔ جوانی وخ لہ کراچی فری رنگ یُولِنگ نہ فیرول مونی تھا ایرکھور دیرکھورِنگ رگلس۔ جوانی وخ پو لے واحد کھیری سنِنگ بُو شِمِنگ نُو رگلس۔ نسوے کھہ لوقس کنگمہ لقپی ان بُودے نہ لوقسے یُولِنگ اونگما نہ اتی فسونگ لہ ہیڑی سونگسے۔ تا سہ کھید چی ستقزی گون چی نام گیدپے گوید تا دے نسوے ہا۔ تم ژھیر پو ژِرِک چی نُورس، خپیری ژھیر پو تبتھونگ ہرکشُو چھودس دوبی لزا لہ ن٘تی بیہت نورہت نہ چھُوریسی ٹھیم کُنی لُوکسِنگ یودپا۔ دے رگشہ ٹھیم کُن مہ چقپا یقس نارے ن٘دانگ لہ زبتھُونگی ہرکبلس درا فید پو فر گوئِن۔ یدانگ لہ کڑے اِتُو فیُونگما لہ بیاسپی جوا اِن۔ گوانہ دیرِنگ ن٘ری خپیری ژھیر پو یہ یقس اونگمی ریسی ینگ خپیری ژھیر چی کھُورے اونگ کھن۔ یس جُو۔ خدائی فارِنگ۔